Insung Maicham, July tarik 16. A thupi: Khrista sik ah palai. Changtel: 2 Korinth 5:20. Pathian in keimau mang ah a hun sial ziakin Khrista palai chu ka hi tau hi. Ziaziakchun, Khrista thasâng in ka hun don la hiu. Pathian tawh kicham tau in. Palai dinmun hi a poimaw ma ma a, kilemlote kikâl ah lemna siamtu, a kilem theina ding ua sep poimaw leh buaipi poimaw taphot buaipitute ahiu. Van leh khawvel kilem talo chu a kilem kit theina'n Lal Jesu'n palaina a hun sêm a. Lal Jesu palai nasep hi a giksak khop mai a, mihing lak ah kuama sêm thei leh zia palai nasêm tâk hi a um puai. Pathian kiang ah pat vâk mang a, gitlo ziak ah gawt dingte chu Lal Jesu'n palaina a sep ziakin Pathian tawh i kicham kit tau a, ngaidamna lopi pen chang in, intuang hinna i nei kit thei puai. Lal Jesu chun zia lei a palaina a hun sep zaw ah chun, zia palaina chu i khut ua um ahi tai. Khawvel ah hin Pathian he nailote, a kiang lam zuan ut nailote kinungle kit leh tam tak a um ua, zia mite chu Pathian tawh a kilem kit ua, hukdamna a chan theina ding ua ei uh gingtute hin palaina i sep uh a poimaw ta ahi. Zia palaina sep ding hin Pathian in mi lopi leh hatte, hausa leh thilbawl theite bep a têl pua. Pathian thil suan ding nei kei lote, khawvel thil suan ding nei kei lote, mi hatlo leh i sêl lo pen tiang in i sep ding uh ei palpiak ahi. Hun i nei lai ua hin palaina chu taima tak ah sêm ding i hiu a. Khrista sik ah palai i hi ziak un, eimau le thildang zosia sâng ah palaina i sep piak Lal Jesu Khrista na chu i ngaipoimaw zawk ding uh ahi. I theina zawn chiat un Khrista sik ah palai hi zel hitiu.